Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tukuawash amu, kuyfi tañi putremkechi, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Tukuluwün ka fill chemkün ñi pünengeken ruka mew. Ngürekan dungu ka rütran dungu dewmakey taiñ pu che. Tüfachi ngürekan ka rütran dewmangekey ñi domongealu ka wentrungealu, welu kisuke niey ñi adentun. Müley trarikanmakuñ, fey ta longkongealu. Kuyfi mew fütakeche kom femngechi kim küdawelkefuy, elungefuyngün kimün, küme kim küdawelkefuyngün pu kushe fütakeche yem kom. Dewmarkefuyngün, nenturkefuyngün ran, wingkul mew rüngan nentufuyngün, eluniengekefuyngün, ngam chumechi dewmakerkefuyngün, dewmafuyngün chaway, dewmafuyngün kuwü mo tukupeel kom femngechi. May. Fütakeche yem, mapuche yem kom elelngerkefuy newen, wingkul mo rüngan nentuyngün, inaltu trayenko nentuyngün, allakelu kam, fey ti ta ran pingün tati. Ata ngantuchkarkefuyngün, dewmayngün ta espuela pikey ta pu wingka, femngelu ta kom dewmarkefuyngün tati, dewmarkefuyngün ta rienda, ran rienda. Kaskawilla po. Kaskawilla. May. Kom petu müley ta kaskawilla, kawell mo tukungekey ta kaskawilla, petu mülelley may ta kamayükünu mo ta longkolelu ta kom duamyekey tati femngechi kaskawilla. Feley pu lamngen femngechi ta kompüle petu peniekey tati kaskawilla, müley ta trarilongko, müley ta, fey ta trarilipang pikefingün tati kom plata mo ta dewmaniekerkefuy ta kuyfi pu che. Pero kiñeke trokiñ peniekapelay kompüle kom mapu ta muntungelay ta che, kom mapun ta, kompüle ta nelkünungelay ta mapuche. Kiñeke trokiñ ta petu allküñmaniengey, petu ta eluniengey nganfill kimün kom, dewma mew kom, eluniengey chew ñi nentumeael engün, chumngechi ñi küdawal engün, kom femngechi felekerkefuy. Kuyfi mew pikey tañi fütake laku yem tati ka küdawkerkefulu kam tañi füta laku Toribio Nekulpan em ta ka küdawkerkefuy ta femngechi. Dewmakerkefuy ta nganfill llüf llüf, dewmakerkefuy ta chaway. Welu ta fewla mülewelay. Trarilongko ka dewmakerkefuy po. Ñi niam kake chemkün ka kake fün, trafkintukefuy ta che kiñeke mapu mew kam kake mapu mew. Ka kiñeke mew fütrake kamapu tuwkefuy ta che, Puel Mapu engu ka trafkintukefuy ta che. Ka adümkayngün ngürekan küdaw, feymew dewmangekefuy tukuluwün. Tüfa ta müley kiñeke tukuluwün. Chamal. Fey ta kuyfike chamal pingey ta, fey ta tukulelngekefuy ta kuyfi ufisa mu, fey ta ngürekangekefuy tüfati pu che kimlu, kom pu domo kimlu, fey ta trafkintulelngekefuy kiñe kulliñ mu, ketran mu, fey mu fey elukefuy tüfati küpal, ti tukuleael ta domo, tüfati chamal. Fey ta kiñe pukem mu dewmangekefuy, kangelu fey ta walüng mew tukungekefuy, epu chiken mülekefuy. Kiñe doy pichin püralelu famngechi, fey ta kangelu, fey ta doy naglekefuy, tañi wütre konpunoael ta kalül mew. Trariwe. Fey ta tüfati trariwe, fey ta dewmakefuy kafey ka ta pu che kimlu, fey tañi kalül tañi küme miyawal ka tañi adentu nütram niey ta tüfa ka, nütramküleki, kimlu ka dewmakefuy ka, kimniekefuy chem ñi tukual tüfati nütram mew. Lukutuwe. Trarilongko. Makuñ. Fewla pengeluwayiñ mapuche tukuluwün. Chamal o küpam. Kuyfi piyam mülekefuy tüfachi tukuluwün, chamal pingey kiñeke mapu mew, ka kiñeke mapu mew küpam pingey. Fey tüfachi tukun ngürengekey wüne, domo ta ngürekakey. Uficha mu llemay ta nentungekey, füwngekey wüne, fey wüla ta ngürengey, fey wüla ta tripay ta chamal, kam ta küpam piafun. Kuyfi wentru tukukefuy ta chamal, welu liwngekefuy, kolotungekelafuy. Fey welu ta domo tukun, fey ta afümngekey, fey ta kurülewekey, fey wüla ta tukuy ta domo. Feychi tukuluwün ta mülekefuy re kal uficha mu ta dewmangekefuy ta chamal kam ta küpam pial. Chiripa. Chiripa. Fey wülngekey rangiñ mew, tuwngekey chang püle ka impolngekey pütra ka wentelli engu, femngechi impolkülekey. Pelontulerkey nga tüfachi lelfün akun, famu nga famkewpan, wallpan. Trariwe domo. Dewma üllchay ta domo, akulu ñi peküyen, fey wüla müley ñi trarituwal. Welu ka pichike domo müten ta traritukelay, ka müley ta fütrem domo, kudeke papay, trarituyawkey. Ka müley tüfa ta tukuluwün ñi trarituwam amulu ngillatun mu kam traritulekey, femngechi ta kuñiwtulekey wesakelu mew. Trarichiripa. Trarichiripa tüfa ta wentru ñi tukuluwün, feymew trarikey ñi chiripa. Ükülla. Domo tukuluwün. Domo ta impuyuwkey tüfachi tukun mew. Makuñ. Fey tüfa ta wentru tukuluwün. Fey ta niey chem ngünen nielu ta wentru, fey ta niey ta fillke wirin. Wirin fillke ngünen ta niey. Ngen wütrunko kuse, ngen wütrunko fücha. Longkongelu kam ngenpingele, fey ta wirin ka niey ñi ngünen, neweñmawküley femngechi. Welu re wentru müten fey ta ka wirin niey, fey ta feley, femngechi feley ta tukuluwün ta makuñ mew wentru. Rume küme ad niey, kom ranngey. Kiñeke mew müley, ran küchilelay. Re adümuan müten ngenon. Fachantü mew trawülepay tati, akuy. Ka niey feyentun dungu. Pu ngütrafe müten niey feychi ngünen ka ñi dewmayal. Kisu engün niey ta feychi kimün. Ti pu ngütran tukuelu kimkey che. Tami chaw, tami pu mayel, laku, ka kimniefuy feychi dungu, feychi küdaw? Ya, kiñeke füta afuera, mülekefuy tañi chaw, kiñe füta che, ka iñche reke. Martillo mew ka chem ngekefuy, itrokom profesión ngekefuy. Mueblista ngekefuy, artista, füta che, kisa mew cobre mew. Cobre mew. Müna famawkülefuy, müna kim küdawiy pi, müna kim küdawiy ta cobre mew. Chawüllku ta lima mew ta pulis, oro, oro, chile, orilla que. Fewla eymi küdawelaymi, welu amulniey feychi küdaw tami fotüm. Feli, feli, kisu ta yeneka, kisu ta yeneka. Feychi kimi tami fotüm. Yo me allkütunekeno iñche, iñche ta allkütukenew también. Y estoy, yo, pues, con esta ciudad mew amun ta pueblo mew, entonces estoy ya, soy que me. Fütangeyüm niey kiñe ngütran. Ti püñeñ, feymew femngechi kimngekey chunten püñeñ ñi nien kam fütangenon, müley feychi tukuluwün rütran mew. Müleachi fütrake dungu mu, ngillatun, kamarikun, llellipun, machitun, eluwün, mafün, fütrake küdaw, ka femngechi fütrake trawün mew, feymew pu domo tukuluwkey ñi rütran. Tüfachi rütran tukungekey epu dungu mu: ñi doy küme adngeam ta pu domo, welu ka femngechi katrütuam wesake newen. Lipümngeam litungekey kalkachu pingey ñi nentuam wilüf ti rütram. Rütran mew tukulpangekey kom kimün ka kom mapuche feyentun, chumlen ta mapu, ka chumlen ta mongen ka mapu mew. Ñi mongen mew, kuyfi mu mülekefuy fill adümuwün ñi küdawam ka ñi mongeluwam fill wülkelu ñi mapu. Fey ta iñche tati yenen ta fachantü kiñe trapelakucha. Fey iñche ta feypingekefun, fey ta famngechi künungelu, fey ta faw ta miñche mapu, fey ta faw ta mülen ta iñche rangiñ mew, pingekefun. Fey ta famngechi nakümfili, fey ta faw ta mületun, fey ta wenu mapu ta faw püle, pingekefun ta iñche. Fey rangiñ mapu ta tüfa. Fey tüfa, fey meli witran mapu pingey ta tüfa, ka tañi chumngechi ñi adkantuael ta che tüfa, ti no. Ka faw, kiñe fey ta tüfa, kiñe kuyfike che, kiñe kuyfi wentru, ka tüfa ka kuyfi domo, fey faw rangiñ mew, fey ta amuli tañi newen ta kallfü kuse wenu. Fey ta faw ka tüfa, we pichike üñüm ta tüfa tati, tañi choyüngeael tüfa. Fey ta ka fali tüfa ta doy yawawle, fey ta doy kümelkay tañi amutuael ta wesake neyen, wesake dungu miyawlu fey kürüf mew ka, fey ta konpakelay tati tey no, fey feymu yawawlu, famki tati, yawawki. Trarinamun. Küme adam ka kuñiwtukeymu, tukungeyüm namun mew palipali püle. Trarikuwü. Küme adam ka kuñiwtukeymu, tukungekey lipang mew ñi kuñiwtuwael wesa newen mew. Chaway. Küme adam ta domo ka kuñiwtukeymu, tukungekey pilun mew. Külkay. Küme adam ka kuñiwtukeymu, tukungekey pel mew, tukukey ta domo ka pu machi. Trapelakucha. Ñi küme adküleael ka kuñiwtukeymu, tukungekey ruku mew, tukukey ta domo ka machi. Ka femngechi müley ngamfiyem dewmalu taiñ pu che, küdawam mapu mew, feymew müley ta re femngechi ñi pepiluwam, küdawam, müley ta mamüll ka müley ta kura engu. Ka dewmakefuyngün fillke chemkün pünengeken ruka mew. Dewmayael tüfachi fillke chemkün kintukefuyngün mawida mew ka mapu mew kom ñi dewmayam engün. Kiñeke chemkün nielu mapuche. Külko. Dewmangekey foki engu. Fey tüfa ta duamngekey küchakakoam. Llepü. Ñi liftuam kachilla, trüytuam kachilla, ka fill fün nentukelu ta mapu mew. Fey tüfa ta rüngi mew, we rüngi mew, fey ta wükangey, fey wüla ta dewmangekey ta rüngi, femngechi ta yafüke, fey ta trüytukey ta fillke fün wüllu ta mapu. Tranatrapiwe. Fey ta kura ta müley, ta kiñekentu müley ta tranatrapiwe mamüll, welu ka müley ta kura, fey ta tranatrapikey ta che. Kudi. Fey tüfa müley ta ñom kuwü pingekey, fey ta femngechi ta rüngümkey ta fillke fün, kachilla, ta kotün, fey ta mürkeal, rüngümal ta kachilla, fey ta nentual tükün, ka fün ka tüka ta rüngümngekey tüfachi kudi mew. Metawe. Fey ta dewmangekey rag mew. Ñi dew mülekey kuyfi mew ta kokefuy ta chey, dewmekefuy ta ko wifkü mew, nieal ta ko, fürkülekefuy ta ko, feymew ka tukungekey ta ngillatun mew, nieal ta muday. Ka müley ta meseñ pinge, fey ta doy fütrayma, fey ta ka dewmangekey rag mew, fey ta niam ta muday, fill fün ta dewmangekey ta muchay.